Валерьевичиниң кызы, мындан ам узун шаңналды алган, Тыва Республиканың алдарлыг чылгычызы деп атты алган акывыс Ооржак Омакка сөстен берипкей. Ындыг, чаа, кылаан. Чептиирен Анатолий Штобок барамча шектен бис кеткен эки калды. Ам черле кол уктазанан мен ол чалап отуруп калдым. Ой, күнү жарганы чай берди. Оон соңдан тыва күреживис дээн болганда, мен ам атка хамыштыг үр алгыстым. Чеде база шупту хамаан даар. Атты бир даандан кижи атты сонургай бээринге, дөңгүр атты кижи бересиң чүк болду. Атты же бериш бодаасын шаандакы үеден кылган ада-өгбелериң эдип чораан чее камчызын алгаш, атты туруп алганбыз. Оон соңдан соккан мээстиң өнденин чарның кежин база чыдыпкаш, ону аргамчы болгаш, ону сөдүрге кылдыргаш, чаш оолга сөөртүп каар турган. Ол ону өдекке сөөртүп чоруп тургаш, эдиге берген чана маргандыны кылгаш, атты болза дижам, эр кижи болза аргын, шаанда болза комчук эрни болза, ону алгаш эбээли канчаар мөгеп чыгып, чии чордуң канчаар мөгеп көрүп турган арай эзи дээр болза, аргын өттеп кааш, кел чыткан оолду кизилген дөдөөлү ол. Аны чеде алган чеже аргамчызында артында ыяжын чуртталган аштабылдер болза, ол ээн ол аргамчызын ажыглап турар. Артында кирер. Аны ында. Бо келген аат тыва атын бо салмалдан ынчаады. Чеде чарыжын-даа, чеде ана бодунуң чеде устаазын-даа база кижиде дээш, бо Минсельхозта суг ажылдаар чоруп турар, ол дээш ашка дүнүп турар мүжен чаа ап өлген бо хак чон шүп бээни келгеш, нептен мени хынааш, хамны алгаш чоткан ынчап бээрге. Ону ачар чыдын сайзырадыр дээрге, ону сайзырадыр постаның ачарны хүндүлеш билдирер ужурупказы чүзде дээрге, мен бодаарымга ындыг-ла. Кижи бүрүзү, бо орар кижи бүрүзү аткан ап, бызан, ону тудуп аар бис, ону мунуп турар бис, ону чарыштырткап турар бис. Ону эттирискеп турар. Ону хей-аът киирер дээрге, кижи бодунуң хей-аъдын киирип аар дээрге, аъдының бир даанда дем база чугаалаан дериг-херексели. Аъдын чараш кылыр кижи дериг херек, ону черле дериир баар ужуру. Ам дем чугаалаштыр шок тываларның улуг чуртчувус болза, Кара-оолович кончуг чараш бөрттү желеп баар, кандыг кончуг чараш, ону кылгавырлыг бистиң бөөгүбүс апаар. Ам тыва аътка тыва эзер-чонаавысты, тыва эзеривисти. Ам мээң ачамда база тыва эзер деп эзер бар чүве. Ам бис чик атырын ашкы безин арасы былаажып тур ол эзерни. Ам бо сөөлгү үеде ол тыва эзерлер деп тур, эзерлер Моолдан келген эзерлер болуп тур. Ол эзерлерге үндезилээр, ынчаар оранчы мыйыс-биле ынчааш кылып турар бис. Ам мында дарганывыс база кылып турар, ону кылырга, ол сениң өртээ, мыйызың аар болуп турар. Ам чаа берем бо эктемдээне тавадырам бо Кара-оолович менен бо ындыган акым шу дылап, бо шаңның бо үеден эгелеп тыва эзерниң ана дег чараш хевири мындыг болзун дээш. Сер чуртчу ужунчаарын дүрүпкеш, бо шевер эрлерге берип каар дезиле кожуун бүрүзүнде. Ам бистиң бо Луалда-даа болза, бо морганчы ыяш-биле бо эрниң станоктар шүттү чайылдап тур эди. Чек дээри тыва эзерни дег чараш ынчаар нептереңгей хөй кылдыраар. Кылып, дерип ынчаар кылза, бир дугаарында тыва аъдывыстың, ол тыва аъттың сайзыралынга киирер чүвевис база ол-дур бе, ылап-ла. Бис ам чадаг аъттыг чоруп тур эвес бис, ам. Бис ам эзер-чонаавысты дерип алгаш, аъдывысты баглаашка баглап алгаш, эки аъдывысты, ынчан хей-аъдывыс киир ыйнаан. Бис ам албан кижи бүрүзүнден чаар көстүүрү, ындыг чараш кылдыр эдилээр, ындыг-ла дериптериниң аарында эвес ам. Оон ам тыва эзерни шаандакы ёзулуг тыва бо багларны эттеп тургаш, ам ол черден ынчангаштың сайзырал кээр деп бодап тур мен, бо аныяк-өскенге. Чүге дээрге ол аныяк-өскен багны боду холу-биле эттээш, кешти эттээш, боду өрүп, ону аргамчыны кылып эгеш, чүген-чуларын боду баглап, чаңгыс каап кылыр, ийи каап кылыр. Мында казах хевир болур. Канчаар-даа кылып турар бис, кылып турар эрлер эмдерчи. Шуут-ла ана кайгаар мынча дег шевер эрлер бар. Ам чек бээр ол тыва аътты, ол эр кижи ол ачы-аржыны сайзырадыр дээр болза, бир даанда дериг-херекселин база чараш боттарының ам. Тыва дери-херексел ол-дур деп хөйү-биле көргүзүп, кижи бүрүзү ажыглаар болза эки-дир бе. Бо базы. Эзеңги, сулук бир ам эттинден ону хевин так кери замда. Ам ол чурупчу. Бо музейде бар. Ол кыдат үезиниң эзерлери бо, бо кызыл эзерлер, кыдат үезиниң эзерлери. Оон мындаа көрүп. Ана өскерли-даа, ана өскерли, сайзырал-даа, сайзырал. Бо баштыңның чогу-ла барган ол тек чараш аан. Ону кижи мунар, ат вообще мунар эвес. Мунар эвес. Ам чүгле ана аъты мунупкаш шөйүн көрбес ол кижи. Бир дугаарында ол акызының кылып каан, чок болза кымның ол бир черден өткеш чыдып каан, шилип чарыш берип каан, дери-херексел көрбес, аътынга ынак кижи. Ынчан ам аъдын чаштырар эвес, ол-даа аъдын мунар эвес. Ам бис ам шынап ам бо эде болзам, бо тыва эзерин ырадыр шуут тудунмайн турар бистер. Бис шуут-ла манчырап кайны мен билбейн, тыва эзерни арбан ачам деп каар. Манчырап кайны маткаш өлең хоозун эле эзерни чоткаш дедим дейм. Шуут ана черле ана эткежин шуут ана сижиреш кадыг ындыг. Бо эзер кажанан чыл чораан орус эзерлер. Бис ам көргенде бо Моолче чоруур марафонда мен 13 эзерни мисел болзун эккелген. Новосибирский заводтан алды муң сес ашкалаш бу кастай ашканы читтири. Оон садып кээрге мен ам узуну яар кылдырман, кылдырман дөмей-ле бистиң эзеривис эвес. Шимни бар. Тыва алывыс, тыва чаңчылывыс, бо хүреживис, аъдывыс чарыжы деп турар. Ол дээрге орус эзер чек. Ону мен мактаарым-на бо тыва эзерни, оон соонда бо дери-херекселивисти тек чараштан меттередир болзу кылып. Чон кижи үрдүн дем чүүл анаа дээн чүүл алдын-биле база кылып турушкан, алдын-биле кылып каан, мөңгүн-биле кылып каан эвес аан. Ана шупту чеп баг, эттек баг. Ол резинде аъттың дери-херексели чараш боду мындыг боор болза, мээң дыңнамаан оглум баштап безерин хоорай таңгалган төрелдерге четпеш, ол тыва аътты мунгаш, тыва хептиг болза. Ол маа мээң болбас ол кижи. Ай, мээң тыва хептен деп. Ол тыва хептиң кеди ылдыжырас база. Ол ынча ол аъдының дери-херексели чараш боор болза, ону база ону кадагалаар болза эки-дир бе. Ол чарыштыр. Чарыш ам чарыш ынчаар ам аъттың дери-херексели. Бо тыва. Моолдардан аңгы турар, ылгалдыг турар. Ам оон бо Моолга киржип чораан ол бо 55-тиң моолдарының ол киржип турган кижилерин көрдүм мен. Көөрүмге моолдарның ында кандыг-даа ындыг шынап ындыг моол эзерлиг аът мунгаш марафонда киришкеннер моолдар. Казак эзер бар, орус эзер бар. Оон-даа кандыг эзер. Көрдүң мында база дөмей-ле ол ээзи чогу-ла. Ам биске көрмедим. Биске бо наадымывыста, оон соонда шагаавыста шуут бүдек чарарындан шуут-ла анаа бо кончуг аар өртектиг эзерлер эвес аан, чүзүн-не шуут аар өртектиг бо баргамаста кылдырткан бир эвес аан, ана эптиг кылдырар. Кижи бүрүзү ону кылып алгаш, дери баар кылдырар. Шаң чаар деп болай иймени. Чарына чараш кылдырымчаар удуну чок чөгүрерлер. Аъттарын болак бар, тыва эзерлиг. Тыва аъды. Орус аъдын черле болган чаштыртпайды. Тыва аъдын чүген, эзер, чонаа бо. Идик-хеви бо. Бо кылып каан чараш бодунуң оттук-бижээ бо. Ол черден оон соонда мен бодаарымга аажы-чаңын кадагалап аар, хүндүлежир деп чонун кээргевин мен бодаарымга база ол база черле бир салдары ол дейм. Сенде дирелдежи.